Aniyon na okokke, se burbok se, seke yesiko yakgela sempe agomém luduson, ngo kinmang. Édégom Next Bele Belekoké galti ma. Hoi guys, nolu apping kangkindag bím Next Level buari lobar. Bím ngolu bila Menjek Level émna dumudok kala, mane dumudok baru buk seheram kala ngolu Menjek Level émna minda minik tuna. Lapol alo kiyamam doyaro, pakkam bonnam biyaro. Alo kiram nam dota kako pakkam pak dota gamna bonnam dam parung. He Mising regam, silong nolum lengkanye Next Level mé séko séko duko, kangkanopé buzaitan. Séko séko duko respect la lengkantak, ji respect idung, ajjoko apping kalíkpolai. Siloké love story sé miksi tanu gurula kapkanna love story ko. Sémpin funny néngko love story ém tatké mada, bro. Émdaggom continue, bro, kubom to tatpolai guys. Kum nampa madira do. Ngoluké Dimohopé giname ekdin gíkang. Nokkéhin néngom mangdung, ngokkéhin aom mangdung. Dolung raijain kinap to. Upang ngolu kapiyen. Nokko mem madir da. Ngo bidangko malin mana. Helmet démlang galug dé yokkang émla pé. Opan aom lugangé lugla pé. Helmet démlang galug dém dopsotom. Sén asol kahini dé, sén asol case dé. Sé hekket émyemílo Next Level kaiké néng dugbonam dokké kahini awana. Émnam nolu bujiton, bujimai guys. Ajjoko bujimamílo kala dagékul katok, sékkéna yopé nolu buji yepé. He, ngoluké Boltu kai bígom lenmín dagai Next Bele Belekoké channel do. Kela nam video mo kela pamsar duma. Sé kai bí éddíko agot homas lo ainé gérém gera, aida kason, émpigela Next Level kéla dulo video lenmínna, bíkké ijo dé pamsar. Édé sinne buari level ké galti mang, galti dé sékké émyemílo, ngolu kala duné public lok kapag. Galti dé buari level ké mang. Sowe mogoyok. Thet, mak suda direct dém nunu. Laura sowe moyok. Marok suda. Noluk sowe kídí dém ngai doman ma. Aniyon na okokke, se burbok se, seke yesiko yakgela sempe agomém luduson, ngo kinmang. Yesi tíngnamko sudung, takir ém sukkatko sudung. Émpila famous nam légangé sé kaiké video lenmín yom na ludung. Aila dungai, aila dutok, sé kaiké la lenmín supak borbat. Sopa upa gaddíko nom dorko takir ém sukkaram dung. Oinu pé borbat mang, public é sopa gaddíko kala dudi takir ém sukkaram dung no. Dílo sine galti dé kama. Supak Next Bele Bele mé ngolu ajjoko mane clear bipolai je, bím polo ma, bík helmet ém dopsoma émna. Sé ngoluké Junior Star kai, Next Level kai no, Junior Star kai mé manggagla dung émanai. Édé bímang, sabi dopsoné bímang, helmet dopsoné bímang. Bímang émna ngo kapé ludun, sé Junior Star kai bí kangkanopé proof ém dekhai bitak. So, émyemílo ngoluké YouTuber Association ko dung, édé YouTuber Association arado ngolum dorkhastoko, application ko bitak je, hinima shooting do ngolum ajjoko kangkolo gílíkpé lagé émna, keijonman YouTuber ém na. So, odok kangkanopé goglíktak date and date kídí appí dé group dung. Odokké sé Dorna Takar YouTube channel odokké ngo. Ngonyi annyi rokompé train do podong odak gome émna duk sudungul dukdan gelam mane Silapathar pé píto. Sé proof ém Junior Star kai bí kangkanopé dekhai bitak. Ha proof sém ajjoko kalík potok, odopak nolu bujiyepé. Émkamílo nolu appí dé confuse na dungai. Supak confuse mai he, proof sém dé kangkanopé kalíktok, odopak nolu confuse mai. To, hinima shooting do dungai, odok proof dé sé photo sém kadupé, Nobo kai kolo marijon chuname, sé photo sém kadupé, Jack John kai kolo marijon chuname, so dokké Manam Smriti bai kolo marijon chuname gom dung. Édé photo kídí do nolum ngo detail dém lalíngel date and time démgom bidung. Édé date and time do bíné dém dugbo kang émna ngolu association group do ngolu kobor dém pato. Proof sokké na aro oinu proof ém lagidagbon. Bí mane, bíma émna yopé clearly lubitak. Kangkanopé sé batte batten creator ém dekhai bitang bugla dil dungai émna. Supak bíma émna kapé manggal gian. Jodi supak sina manggagla dumílo manggal na manggal til luye bona. Jodi aro dém odolopé lubi mai je appíngai manggal panam pil luye. Émdaggom kangkanopé ngoluk Junior Star kai bí agom explain subitak ngomangai ém na. Dungom rayos tíla dung. Hoi guys, nolu apping kangkindag bím Next Level buari lobar. Aru bím ngolu Menjek Level émna dumudok kala, mane dumudok baru buk seheram kala ngolu Menjek Level émna mintak minik tuna. Supak Next Level ka:yi na Next Level toku mabong. Buari level, odok aru, menjek level pak. Bík bikhoy asilo, A to Z luponam nama dung, bík bag dém lé:sibíné second, aru bík la:nam buari né dém. Bík la:nam buari né dok, ao kéríd dok, okolo dun supak, yubko dong hok amar okolo gígol duné. Supak omen asol kahini kinnam kinyen. Supak omen asol case dém séngoluk Asin Nitom ka:yi bí lengkan biyen. Longko kabo dorkok isor rébak rébak émna talíngém takla dungai. Okolo dun Asin Nitom ka:yia? Supak lomna kubom to ajjako introduce ya.Ke. Ngo bím lubitu morak pisot video dém viral momang gela kapila viral panam pikan, rapkérém lubiye. Sumnyo légapé dumsung ko lagidak, mensurung légapé porok péjap ko lagidak, bandor légapé kopak ko lagidak. Tu ngo énéké bandor ta ngo champion system nok pa légapé to kopakém sin bitomango narikolém pakla lengkan légapé ta. Are narikol dé kapin narikolén supan nolu agom tatbek suto bopada. Are narikol dém Next Level ka:yi na dola toné, nai mosil mola toné, nai lé:sisul mola toné. Are narikol dé supak okolo kargong kargong luson, okolo karsuk sura karal luson, okolo karke na karke bla duson. Sé ékosin kinmang. Tu ngo énéké bandor ta ngo champion system nok pa légapé to kopakém sin bitomango narikolém pakla lengkan légapé tang na. Na bí dola toné na akwai ila toné. Oro ke bulu dak buari né dé mule helmet dén na bag dén dopsona dugbo panam pikam na. Tu guys, édé ekdom ngoluk Mising né sé énéké ullu bonai pana mérang né bí, énéké ullu bonai pana mérang né. Assa bí kola boi to bag dén na helmet dén dopso kang, bag dén na helmet dén maku pana mane. Buka bako guzon tani dugbo panam pikan. Asin Nitom ka:yi no ajjako lumur dung. Next Level ka:yi bí buari dém dugbo mau pén. Kangkanpé mosilam métan. Alu kumala kap ladan dan tela dung séngoluk dorkok édík ka:luji kina bam dan nang malang. Díko kangkanpé mosil métan. Kya bola tune? Tu Jonai obosthito ba Jonai réga majok lansu pana bíkkolok ke. Oxubidha lo sin bíkkol nang oma malugyo, bazar tako moklo péda malugyo. Kapil malugyo dan Mising réngam an nolu kindan. Mane agom do kapé mosil méka je réngípé mosil mabipé kam na ajjako. Kya bola tune? Ko séngoluk Asin Nitom ka:yi bujaila lubi duné. Mane buji né buji dak buji mane na aru. Gíla dugbom nagra dé bag ka:la ya pé bag dé yokkang na nong na démin dugbom yé ko tikra majok lansu pana ma. Orka bag dém ségla tono dé pukdam supa dé pé apun réngam tani réngam kinni ladung bag dém ségla tono na bík mitu dé oinu kora bík buari lo bhar. Karon upang oluk sal antas ge kintu okolai rok do:ying ko mal dubong soinla sutse. Gotike busin édém bikang. Bí ose bí dandar oina bík buari dém kap bo pai kana mal durak do bí bag dém na helmet dém lanok suto. Édém bira jetia ako buari né dé yame émna gota kai jetia yamné la:né ba ommang kan né kintu jodi buari né dé ka:lu mane pidung guma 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 séma émdak pisot bí mane ngo pa amaru bob na bag dém lé:si motak bí ajon ém lé:si mogela ému pén bí posai luk to je ammé séka lé:si to émna lugong gela ngoluk Mising réngam sé ullu bonai panna médung bí. O, sémpé mano ngoluk Mising réngam ullu bonai ém takla métungai nai. Are baru ji hol bhale hol, huwa to bhale hol. Mane ngoluk Mising réngam supa kampo yakam kabe kam danto. Mane édíko kekpé aidak ji, édíko talépé aidak ji. বাহিৰত ধুনীয়া, ভিতৰত গুনিয়া। Abe ye. Goru level ké bikoi ko. Mising YouTuber ém ammé kapila imang émdun, érém bulum sigiro ngo kangkanpé expose ami. Do first of all, alo kiyam do yaro, pékkam bonam biyaro. Émpé milo Mising réngama. Nolu kindagai milo, second alo ki dé second pakke dé. Second bujaila lutu ji nolu kindagai milo comment box ajjako jonayo kutengom. Alo ki dém dam do tak ako pakke dé pak do tak émna bonam dém parung. Suppose supak, Next Level bí yamné dém la:tak, ako ami posai tak émna, ami kérí dén bonnam palu. Jene, suppose Jonai Roaster bí, for example, orokke, ki koisile, Koroi Bari ao. DK Roaster ka:yi no ajjako lumur dung. Posai né dé, Jonai Roaster ka:yi bí mang, Koroi Bari ao bí mang. Posai né dé né ngolu. Édíko ka:la duné dorxok ké né ngolu pak, né ngolu pak viral mola, bí yamné dém la:panam pikang. Émkam milo viral mayam, yamné dém la:mayai. Bole do:lung élé kinné, bí dung kérí sém viral lamané bí la:panam pikan. Oko awam no gerun DK Roaster ka:yia? और अभी तो रुको, climax अभी बाकी है। Bulu mane posai tom na. Are bhai, ami né posai la:ran dekse. La:li la:tam sutopen. Ai nérém dugbo le dugbo tam sutopen. Ako mélo mé:yum okkai call ka tungai, WhatsApp call ka tungai, nani ko maram sin min bí ako okkai do bongom dan. Sém guys, video clip sém ka:la kitoka. Okko DK Roaster ka:yia. Aru ako. Ngo bilim ma bidung malang. Odok kérík lomdan na aidung bujen. Tu sémpin aning kaman tani kérí dén na guys. Bulu gai gai pé agom lusul ludang na. Agdam aga hero émpé mé:sudung bím viral lamme dígdung émna. Social media viral la dígdung. Direct viral lun béra luki toka. Ainé ager koi gergel viral lun émna mé:sudan. Are supaksin no aima né agom lunam dém méma. Ma DK Roaster ka:yi no ajjako lumurdung. Next Level ka:yi bínu ko ager démé germurtan. Oko démé imurtan. Imurné dé né ngolu kéddíko ka:la duné dorxok sémin. Né ngolu kéddíko ka:la duné public sémin. Sé public sé famous momaya milo bí la:panam dorkar dé kamaya né dé. Bí dugbo panam dorkar dé kamaya. Né ngoluk public sé viral mola mure bí la:panam pikané. Émna na ajjako DK Roaster ka:yi na lumur tam nama hudu boné. Roka Mising réngama sogolok video dém lugela médubong. Thank you for watching my video. Odokké sémpin anu anu video ka:nam légang ngok YouTube channel lok subscribe dén subscribe la mégela, bell notification dém on la mégela, all lo select la mébilang. Odokké sémpin anu aru lédupé video lo ríksulang kupé. Bye guys.